Ovbi mwẹ, Ovbi mwẹ, vbọ, vbọ, ovbi mwẹ, vbọ, ẹko, vbọ, wa joji, deke dobọ nọ khin, emwa, ebe ko vbe giagiọ mwẹ, emwa. Ovbi mwẹ, mudia, mudia. Ta ẹmwata ma mwẹ ovbi mwẹ, ọna ẹko nọ giagiọ ọmwa, ọna ẹko nọ giagiọ ọmwa, ta ẹmwata ma mwẹ. Ta ẹmwata, ma vbe wẹ ọkpa rre emwa, erha rre emwa na, gu mwẹ guan ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ọkhe. Ena e fiva. Ta ẹmwata ma mwẹ ovbi mwẹ, iye ọmọmọ fiva. Ọna e fiva, ta ẹmwata ma mwẹ ghẹ, iye ọmọmọ. Gu mwẹ guan. A mu nuẹn. Ba tie. Ototọ. Ototọ. Ototọ emwi nọ khin. Ototọ. Ototọ. Ototọ a wọn yi ẹvbo na. Wẹ, ototọ Osaobọ ni. Ototọ ni ọkpa ni. Ototọ. Eni ne I wa tie ni. Eni ne I wa tie ototọ. De eni nọ wa eni ọghẹ. Osaobọ. Tọ na ma ba. Lele mẹ, lele mẹ, lele mẹ. Ọ a ta vbe ra. Osasunmwu nìkan. A, wẹ dẹ ma mu vbọ sunu yi. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu. Igho vbe nuan, de igho nọ, igho rrọọ na. Ọni wẹ vbe mu lẹ nọ. Lọ wẹ a wan na bẹgẹ. Me. But nothing only be one man, no be. A sọ ọmọ na ẹre. But tell me no, they will bona we are do mu mi. Ighekpe, ọsẹ nọ ni egbe. Ọmọ na si a iro ro. Si a me. Who ya sọ ọmọ na ẹre? A si a ẹre. Ọ vbe rhie imẹ orhiọn ke do a de we, we. Ẹ ni ahọn. We mẹ a rhie ye owa. Ije mwẹ. Ao. Vbene uwẹ ye ne imẹ, ẹn, ọmwa vbe sẹtin aro vberriọ. Levba sẹ evba. Wa miẹn ne I biẹ ruẹ. Ya do miẹn wẹ, ya tama vbe ye mwẹ, ma do miẹn. A vbe ye mwẹ. Wẹ wa tama iran. Mẹ a rhe do miẹn uwẹ, imẹ a ghi igho wẹ iran wa ne iran make na igho rrọọ. Ẹ na, eji mwẹ. Mama. Mama. Sir. Oh. Welcome, sir. Hello. Give me more drink. Okay, sir. Give me one bottle. Okay, sir. Extra bottle. Okay. Wow, wow. Awa. Awa, I like a girl. Awa. Ẹ wa kpakhara. Ẹ wa ni girl. Ẹhẹn. Yo. Yo, go. Give me a opener. Okay. Irun na ni mu nẹ, open it for me. Irun na ni mu nẹ, bro, iran ma ye rre. Wẹ nọ de gun ẹre, lele igho na, ẹnu ya wẹ nene. Hello. Mama. Hello, mo ya kẹmẹ na mẹ de, ẹ wẹ. Nobody there. Nobody, who dey inside there? Wẹ de 1 million na, 1 million, ọsẹ na, ọsẹ ya wẹ nọ o. De 1 million na. 1 million. Okay, fian later, mi a gu wẹ guan na. Koyo. Koyo, wa. Che. Iye mẹ baba. Iye mẹ. Che na che. Wa gua. Wẹ de wo na baba. Iye mẹ. Iye. Wẹ de wo na. Aye ro. Iye mẹ. Tota, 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 tota. Mẹ baba, lu wẹ se. Tota. Wa to baba. Wẹ gi mẹ ro dọ ni na. Mẹ recollect money. Ika vbe rriọ, kise wa kida de, give me awẹ. Ẹ, change pattern do. Iye, iye, iye. Ẹ na, area and wa. Iye, ọmọ isunu. Woman ni wo, wa ti Itohan. Ye wo, no, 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 vi. Ao, Itohan. Itohan no gẹdẹ. Eh? wẹ nẹ ni. Da wẹ nẹ, ọ ku wẹ wẹ. Ya mu ito mwa rre. Iye, oko. Ya mu ito mwa rre. Yo, ito mwa no. For your information, area na me gije. Ito mwa gije a? Ẹ wa ni ba lẹ vbọdọ ni, so ye ma ni tọn do wa. So, pa ni mi wẹ, mi a gọ wẹ si se na wa ya Ẹ wa ni. Rẹ na, mẹ wa no. Ẹ mọ ototọ, wa se de wẹ ne ototọ, ototọ. Ẹ no ma ẹ mẹ na. Ai, ja ni wẹ ka no a mẹ, wẹ na, ipa na, wẹ la, o de bọ ẹ mẹ la, o, si mi kira ya ni call wẹ. Okay. Okay, 00 35 40 80. 80. Yes, 25. 25. Wa store ẹ, Ototọ one. Mẹ ma store ẹ nẹ. Ototọ, ototọ. Ẹ na tọpẹ baba. Ẹ lẹ wo area nọ na nẹ, ẹ ri nọ pa o. Ipa ye pa ya fe mẹ ro wa. Mẹ nọ. Ototọ one. Mo se a chẹ. Wa ri mi. Mo se a. Chẹ. Chẹ we mo se. Kọsọ ọdẹ wa si azẹ mẹ mẹ wo mẹ ta ọmọ ẹna si azẹ mẹ bata mẹ wa bi. Isalo. Bata wa na mẹ wa bi so mẹ wa de la. Mẹ wa ri yi. Abi bi ka. Ẹni kiri baba. Eh, adudia. Emi ni mẹ ru nu wa. Mẹ be hia, mẹ be hia. Sari gba yo, sari gba yo. Edi wo nu, edi nu, evi mi ya fẹ nu wa. Wa ba bi pa nọ mẹ, wa mẹ be. Wa mẹ be lu ọda. God, na God dey do am o. Ẹ ba wẹ. Aji, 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 aji. Ọse mwẹ ama, ọse mwẹ ọ ama mẹ. Tọsi nọ nighi. Wẹ ọkpọtọ wẹ ne mẹ na yi. Ẹ gba kpọ ni, wẹ che wẹ sile ya khian na, ẹ tu wẹ sile koko. Eni si lo, wẹ ma nọ hin wa. Ah, ẹ nọ hin wọ che wẹ sile ya khian, ẹ ma wẹ na. Osasu. Ah, Osasu. Osasu ama mẹ. Osasu ama mu. Ọ ma je vẹ da gun wẹ nian. Wa ku wa ligho lele, ne wa wo yi gige, wa wo yi gige. Tọmwa rre wa. Tọmwa rre wa. Owẹ. Tọmwa dede. No ya ni yin, tọmwa rre wa nian. Ẹmẹ wa gun mẹ gun na. Che tọmwa dede o. Wa ghe ita emwi tọmwa ma mẹ, tọmwa ọni, amiami ọni nẹ, ọ ma gbẹn tọmwa khian. Tọmwa kan na che. Osasu, ẹ mi a ri. Levba sẹ evba, I wẹ ne I ka mu uwa. E ya miẹn eni biẹ ọe. Ya ya ru introduction. I wẹ ne I ka mu uwa, wa gha lele mwẹ, abi uwa gha lele mwẹ. Che, che, dobọ rẹ dẹ. Du wẹ kha vberriọ wẹ, u ka miẹn eni biẹ ọe. Miẹn egbe ne a ya lele uwẹ. Ẹhẹn, eba wẹ guan. Ya yo. Eba wẹ te nọ rhie mẹ kọe. No problem, I wẹ problem. Agba leva. Na si igho a re, ya lu igho wa vbe na lu. Ọ wẹ i ti ma. Igho problem. Ya mu egbe ne ya tugbo. Ẹhẹn, mẹ te gba uwa otọ ni si wa ya like. Go, video. Go tama. Go. Ẹ igho avbe nọ vbe nana. Igho. Ma tota na. Tama emọ na. Ni ma tota na. Yo, zẹ gie ọmọ kirigiri. Tokwe owa, owa na ma ru ewe je no dia de. Mẹ mẹ wẹ a la dia na wo ni ka wo ni do do wa ke do tama. Ko. Timo, timo. Baba, o se mẹ te wẹ iran rre do miẹn wẹ rre na. Ọkpọn owa na ma ewe je no dia do ma. Baba, wa iwe ta. Ni ka zẹgẹ ru emwi nẹ. Eh, ọ si wẹ ne okhuo abi? Ọ si wẹ ne okhuo, ọ si wẹ ne okhuo. Ah! Ọ si wẹ ne okpia, ne ọ mu eko nu. Eh, baba. Wẹ ya ma wẹ, wẹ ru wa na. Wẹ ya ma. Eh, ya ma, baba. Ijo ẹ. Eh, iye mẹ. Ẹhẹn, wa bi ijo ẹ ti khian vbe ke owa na. Ah? Wẹ a ma mẹ ma wẹ ru wa. Ẹ ti mẹ ta bọ, mẹ wẹ. Ija. Ah, wẹ, ah, wẹ ma, ẹhẹn, wọ bi. Ẹ wẹ iran rre do miẹn wẹ rre na, ẹ ti miẹn wẹ. Eh, sokpan ọghọ ni, ọghọ ghọghọ nọ. Ọghọ ghọghọ nọ, wa ma, wa ma. Ẹ mudia. Wọ́n yẹ wà. Wọ́n pa wẹ́rẹ́ o. Ẹ̀yà gbọ̀njẹ́. Tó yà ẹ bí. Nọ sa bẹghe, nọ sa tin. Ẹ wo rre, ere ọye. Nọ sa bẹghe, nọ sa tin. Ere ọye, ọtẹ mẹ. Ẹgin na mu ni go na ghe ni, fian na. Miẹn, a da yọn, ya rhie kpọnmọ ne ya vẹ mi igho miẹn ọna. Ọmọ, ọmọ, ai. Iye Osanobua, rhie agbọn ye. Ẹdo wa mi nọ, guọ mwa rhie igho. Ai. 20,000 naira te vbe nọ o. 20,000 kẹkan. Ọmọ, vbene ọ khian ọtẹn mwẹ, wẹ 20,000 naira, a ye mi five, a ye 5,000 naira nọ. Ọ kpama, ọ kpama khin. Wẹ ma ne gie ọnii. Ọmọ, wẹ sẹ, iya, ah. Ọmọ rhie, a miẹn, a rhie, a ma rhie nẹ. Wẹ sẹ. A ya gualọ rhie nẹ. Wẹ sẹ ghẹ, imẹ rhie ọkhan je, imẹ rhie ọkhan je. Toto. Imẹ rhie ọkhan je, my brother. Ya te digho ni obọ sẹ. Dẹgẹ. Ya ma, wa ku. Ya do sẹ. Wa ku. Eni gẹ do. Oye, oye. Ẹ wẹ. Oye, why, la, la re. What, agana question? Ọna gha ma ne ọ yan mu, ma i tota obọ na. Ọma re, ọna ghọghọ ye o. Enọ. Ẹhẹn. Ọ vbe sẹ ne iran ya rria? Iran rre bọ, baba, iran rre bọ. Tie nọ wẹ irẹn dee. A i gha kọ ẹre. Ẹhẹn, ọ tuẹ vbe oghe ituan. Ọ ru owa vbe odọ wẹ. Tie ituan. Ituan. Irẹn rre na je na. Irẹn ma vbe vbọ khu egbe ne ọ mu. Egbe na ma vbe yan. Ẹhẹn. Bo wa ba. Ẹhẹn. Iye bo wa. Amen. Go. Ọtẹn mwẹ, u ye mose mose. Wẹ ma vbe otu. Iye, u ye mose. Wẹ ma vbe otu na de ọdun rẹ. Baba yẹn. I gha rhulẹ mu egbe wo. Ah, ene kherhe. Ọtẹn a rhie ọdọ rre bẹẹ na. I te rhulẹ de mi. Ah, baba, ọkọ bẹẹ ma. Ma ta wa de. Agbada mi a te yọ, i si lẹ ye egbe. Ẹ, na mi a rhie ọdọ rre. Iye kọ, wa ye mose mose. Gẹ. Baba mi ru wẹ. Gẹ, gẹ. Ii, a gu wẹ gbọ wẹ wẹ. Iye, ye bọ da yi, a ghi via leke na, ghi via na. Gẹ ki kpo na, miẹn na. Iye, ko tọ ni nian o. Ah. Iye, le ko wa se. Wẹ ni a rre. Ah, ọ ma sẹ ne iran ya rria. Inọ ko wẹ bu mẹ ya. Hello. Wẹ ni a rre bu. Ẹhẹn. Uwa na miẹn ọre. Uwa na muẹn. Wa da ikẹmẹ. Wa da ikẹmẹ, wa ge ile fua, wa da ikẹmẹ. Baba. Iye. Igbe, ni igbe vbe ẹvbo. Ọ biẹ ne I gha mu igho gie, ne ọ ya bu owa khẹ mwẹ. Ẹ i ya khama mwẹ emwi iran mu na. Okpẹ wẹ wa lẹ. Ọ biẹ ne I gha mu igho gie, ne ọ ya bu owa khẹ mwẹ. Ẹvbo mẹ ni oja. Ẹ i ya kọlọ mwẹ, baba. Baba, ya ma mu lẹ wẹ. Ẹgbẹ ni na, ẹgbẹ ni na, ẹgbẹ ni na. Wẹ si awa ni. Wẹ ni amẹ. Wa mẹ wa ta ma mẹ o. Mudan. Wa gun mẹ. O ti han mi. Ẹ dabi mi ọmọ. Wọn wa gbinu ẹ pe wẹ wẹ bo bi a ko le ni ko le ẹ ni ko le. Ẹ sọ wi yan. Ọda ọda ya mu, ọda ya mu nọma mi. Wọn ni amu ẹ wọ bi ya gbọ ma ni wa. Lakawe na o ni. Ọmọ ẹsẹ ni arẹ a. O bẹ ki wu mẹ. Iya di. Ya la pa. Iya di. Ah, ẹmi na taba gẹ ọmọ na fulo mẹ ko. Oye, ẹwẹ gbọnọ jọ. Inu gbọnọ gbe ọna zu awujọ, ọna aku iwọ jọ pe. Hey! Ẹwẹ ni wa fulo mẹ ko. Wẹ ni a rre, wẹ ni a rre, wẹ ni a rre. Aro ba o. Orukọ mi o. Orukọ mi. Orukọ mi. Baba mi. Orukọ mi. Baba mi. Ihan ẹ. Baba mi. Wẹ, tota, tota, gia tota, bi a da. Ọwọ kan. Ọwọ tota. Yẹ mo dije bo ni. Eyi ti a yọ lo wa, lo ya de. A dọmọ. Ee, kọ. Dọmọ sir. Kọ wa tota. Wa dia, wa dia. Eso tota idia dọmọ gbọ. Eso tota idia. Wa kọ. Ee. Ọwọ kan mẹ ni igbo. Ṣe o le wọn jẹ mẹ pe ọwọ kan mẹ? Ọrọ mẹ na ko woye. Ọmọ ọgbẹ imọ akẹkọ wa si wa, wu wa rre, wa rre, wa rre. Ọmọ ina sun. Okay. A wa kọlẹ ban, u wa ya wẹ, iran vbe jẹ, iran vbe kene, iran do wa wa ban, iran rre ban. Pasa ade ya ma. Wa ma ya ma. Moto nọ. Iran rre ban. Zẹvbe ilele do. A ya wẹ, wẹ fi wẹ yọ ẹko ni. Ọ ma wa khin owẹ, ẹ ti ọvbokhan. Iyoko wa wa i lala wa na. Ima. Ẹhẹn. Wa ma wa kẹ sin, wa de, wa de, wa de. Ana. Imoto, go slow fun dẹ. Ede, a rhie ayọn gie uwa. Baba, baba, wẹ o. Ọmọ o. Paki ya ifi ladian. Wẹ o. Mo arọkẹ Bọla ẹgbẹ dọmọ. Wẹ viẹ hẹn. Dọmọ o. Ọmọ mwẹ bọ. Ọ wa gha tu egbe gha hẹn. Rhie ọnọ, baba. Wa ghi ye unu ka vbene uwa ya rre, ovbi mwẹ ne uwa rhunmwuda ẹre na. Ovbi mwẹ na khin. Ovbi mwẹ na. Ovbi mwẹ ọ do rhie owẹ na. Okay. Irẹn ọ do rhie okhuo. Baba dọmọ. Iya, kpaegbe, enu wa ye, enu wa ye. Baba. U kpaegbe, u wẹ, wẹ ọ do rhie okhuo. Kọ, dọmọ, mẹ nọ. Ọvbokhan nọ. Wa tie wẹ. Okay. Osa ọbo. Osa ọbo. Wẹ ba ivbi enu wẹ. Baba, ẹ ni mẹ. Osa ọbo, osa ọbo. Tota. Wẹ vbe ebo. Mẹ oghọghọ. Avbe. Avbe ọsiẹ, ọsiẹ. Okay, ọsiẹ, ọsiẹ, ọsiẹ. Wa gha ma. La, ovbi ẹtin na ti ma ni iyobọ tie ẹre nọ rhie, ọkpọnmwa na viẹ vbe na yo. Iyobọ, iyobọ. Na viẹ vbe na yo. Ẹdẹ ọna rhie ru nọ vbe kẹke. Ẹhẹn, do vbiẹ vbene uwa khin. Baba, ovbi Ẹdo ma. Ẹhẹn, rhunmwuda vbe ne uwa rhie na, eya nọ. Ẹhẹn, eghọ a khian rherhe ban. Ọ mwẹ ne a ya rhie ra wẹ gha wo. Vbene uwa ya rhie na, eya igho vbiẹ do wa khin, ovbi Ẹdo kpataki wa khin. Wa kọ. Ọ vbe na do ya egbe ẹre na. Dẹghẹ ne u khian do ya mu igho ye ọmwa na. E na. Orọmwẹ, u za vbe odẹ? Iya, wa miẹn wa wa mu egbe. Ma wa mu egbe. Sokpan ne ọ vbe u za ne odẹ ni ẹ i gba. Wẹ wẹ, lele ẹdẹ ne ima lele. Ima rhie list ne ọmwa ne ọ khian do wẹ mẹ. Ne ukpogieva, a i vbe wẹ vbe dekẹn. Ọ kẹke na take ugbe. Wa one wẹ ne ọ wẹ egbe do miẹn mẹ. Okay. A wẹ egbe, ma miẹn mẹ ya. Okay. Wẹ ni hama wẹ. No one. Te uwa gha ma wo. Sir. Wa i gu wa i khun ni. Sir. Ma egbe nẹ, ima gha egbe sare. Yes, sir. Osanobua ku wa ku nẹ, ima gha egbe sare. Igho ne uwa do ya wẹ, wa do ya wẹ ne uwa nọ rọ, ẹ ghi vbe wẹ. Yes, sir. Owa na ne uwa vbe rre, ima gha vbe ma vbo, ma i gu ma i khun ni. Yes, sir. Enọ ma, enọ ma, oghọghọ, ima khian ghọghọ owa na. Ọ da yọ gha wẹ ma sẹ o. Yes, sir. Ọba gha tọ kpẹ. Yes, sir. La, wa ye wẹ egbe tie, iyobọ. Iyobọ. Ẹ i mu ẹmwẹ ni. Ọ, de mu ẹmwẹ nẹ. Mu ẹmwẹ nẹ. Ijọmọ. Do sa ayọn na, wa vbe lẹ khian. Iyobọ. Ibiẹka khọ gbe. Ẹrriọ ya sẹ. Ẹrriọ, la mu na la mi ayọn na sẹ. Ẹrriọ, ibiẹka. Ọna na wẹ wa wẹ do. Akhian, akhian ni wa sẹ. Wẹ akhian ni sẹ. Ọgbe diọn na diọ, e ma dia eva. A vbe wẹ vbe va. E ma gha ma o. Re i da yan wi mẹ, da. Ẹhẹn. A yin erhunmwu na. Wẹ sẹ orhuan mwẹ. Ọmọ vbe aro ruẹ fo, wa dia biẹ ne ovbi mwẹ o. Wa i khian na gbe, wa i khian na mu. La, ọ ye fede. Ayọn na bibi nọ. Wẹ sẹ orhuan mwẹ ni go. Ọwa ma. Baba. Ọwa ma. Ẹhẹn, wẹ nian rre, ọ khẹke ne ọ vbe rẹn iran. Ah, ẹ ma miẹn egbe vbe na vbe rẹn wẹ. Ah, ọ khẹke nian rre. La wa wa ne busy gbe kherhe. Avbe ọse ne ọ kọ iran ma rẹn. De gu mwẹ ne uwẹ nian. Ni ghẹ ne ya tie iran rre. Oh, avbe ọse wẹ ye dia. Iran ma rẹn. Ya tie iran rre, ya tie iran rre. Ya tie iran rre. Baba, wa bọ wa? Ee, wa bọ nian. Bọ nian. Wa bọ nian. Wa ghi usi. Mama miẹn o, baba. Mama miẹn. Rhunmwuda ọmọ ne iran rhunmwuda ẹ tie mwẹ, ẹ i yẹn. Ẹ i yẹn. Ẹ o. A i vbe na. Ẹ i yẹn. Wa bọ wa? Ee, bọ nian. Ọ na pa ma hẹn. Ọ na pa. Mẹ lele dee. Ẹhẹn. Ma te koko gba ya mu, a do report vbe office ọghe ima. Ẹhẹn. Mama ẹ miẹn o. Ẹ mu obọ ma ye vbe. Obọ ma vbe ẹ o. Ẹ mu obọ ma ye vbe. Ẹhẹn. Ovbi mwẹ wa. Ẹ ti lo ẹ fi. Ẹhẹn. Owẹ nọ sunu wẹ, Ẹdugio vbe ma te ye na. Okay. Ima wa wẹ, ọ na gbe, ọ na receive call ba. Okay. Ọ na rhie odọ. Wa wa miẹn wẹ, ẹvbo ebo ne ọ wa ye. Obọ okpia ne ọ wa khuan yi, khuan yi, khuan yi, mẹ tobọ iye kọ, ẹvbo emwi ma wu na, imẹ a tobọ iye ata. Emwi ne ọ kere otọ vbe wa la. Wẹ ni ma de emwa na na. Ete na te, ima ke emwa na. Emwi egbe na kọ wa nọ ye ra wẹ. Ọgba yeye. Ọ ye nọ. Ọ ke bia mi. Ọ ke bia mi. Obi ma na. Na, la ọmwa mẹ, wa ẹ vbe busy. Ma zẹ egbe. Wa ya wa ko yọ vbe ti iran o. Bọ nian, pẹpẹ ni wẹ tota, pẹpẹ, pẹpẹ, pẹpẹ. Kọ, bọ nian. Wa ya kọ. Ẹ ti miẹn obọ ya si ma fi ọya la ẹgojo kpẹ abọ. Ẹ na miẹn vbọ. Na ka wẹ na wu na ni. O, ya miẹn. Ẹgho soja khin, o si ya sa lọ. Orua ni rre, na. Iran. Orua. Ghẹ ijẹ. Vọ, vọ. Kọkọ. Ija. Orua ima nọ, nọ tu ima nọ. Ija. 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 Kọje. Avbe owa. Ije vbe owa. Ije vbe owa. Ye! Iye vbe owa! Ọ i gbe gberra nẹ. Ye! Ye! Ye wẹ wa gbe uhunmwu vbe edian. Oyi mwẹ o. Ọ ye. Wa ko te ne uwẹ odọ ni si. I ma. Kọ. Egbere wa i mwẹ kọ. I wu amẹ kugbe. Ẹ i gha ru ne ọ wa, o si amẹ. O ye gun ọdọ. Ovbi mwẹ, ọ nọ fọ vbe ladian vbe egbe mwẹ. Ẹ i gha stress egbe mwẹ, ọ ni, ọ fọ vbe ma ladian, avbe emianmwẹ ni, ẹ ya vbe la hin egbe. Kọ. Nọ, kọ. Ma mẹ hian i gbe na, wẹ ma mẹ rẹ khẹ mwẹ ni ya kọ. Ma. Kọ. Kọ ye. Messi. Deghẹ yi, ya, ima tama. Wẹ se, ọ do ru yobọ nẹ. Wẹ se, ya kan rẹ. Ọkpa ẹsẹ te ọ na, ọkpa ọmọ na, ọkpa ọmọ. Ije yi mo ne kẹkẹ yi. Okay. Dede mwẹ, ẹre na bu irẹn mu na. Ma fo sẹ ẹre kue. Osa mẹ nene ọ ya khuẹ. Ye. Ye. Eh? Umwẹ na mẹ yọ nẹ. Ẹhẹn, wẹ se. Kọ ye. Wẹ se. Ya do so wa, ye mẹ ara gua lọ. Wẹ se, mẹ. Kọ ye. Wẹ se. Ọma na, ya vbe vba khuẹ. Wa vbe emwi ne uwa ru, ya vbe vba khuẹ. Ẹwẹ o, ya vbe vba khuẹ. Wẹ se, mẹ. Kọ ye. Wẹ se. Baba, ọ desi urhi ne ọ na mẹ, vbene ọ do ya ru iyobọ ne imẹ, ne imẹ vbe miẹn egbe ọmwa vberriọ na dẹdẹdẹ. Baba, wẹ se, ne ọ wa gie ẹbọ mwẹ wa odẹ, wẹ se. Kọ ye. Amen. Kọ ye. Kọ ye. Ẹ sẹ ẹre uwa. Ikpe rẹ. Egbe rẹ. Kọ ye. Iye o, ne I gele wẹ a nọ vbe ota kpa. I na wẹẹ, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ya sẹ emwi nẹ, wa do na do a rre emwa na ra? Uwẹ owa, I wẹ vbo? Nẹ, okha ni khin, I mwẹ ọmọ yọ. Owa ni vbe mu vbe odọ, iran wẹ ne I kpa. Iran na kpa, olulẹ ra na emwa. Nọyan emwa na, wẹ iran vbe do dọlọ yi, ne I kpa rre emwa na. Ọ mu obọ wa ya mwẹ a dee. Ọni a khin. Iye, I ma miẹn ẹghẹ, uki ne ọ gberra. Ọ ye mwẹ wẹ iran mwa. Osa wẹ sẹ, a na mẹ ghọghọ ju. Osa wẹ sẹ. Iye, ọna ọ ghọghọ. Rhunmwuda okpia ne ọ mu ẹko na mẹ, ọ yi nọ. Ọ la kpa iran muẹn, okpia vbe ne I vbe dekun na, ne I ma da rẹn egbe. I khian te I wa tama ẹn wẹ iran mwa. A i mu ẹn fua, imẹ. A i mu ẹn fua. Yẹ I wẹ. A mu gu mwẹ, nọsi mẹ khin na, evba nọ a na rhie ukhu, evba nọ a na biẹ, nọsi mẹ khin. Come on. A de urere, ure, u da miẹn ọna, u vbe ru kha ẹni, Jesu ke ha ni, a ke hama. Iye, wẹ sẹ ọghọ ọkọ. Ẹẹn, okpia ẹghẹ nẹ, ẹdẹ ya gberra kua. Okpia ẹnrẹn na, ya ọre ma ni khuọ ọkha wẹ, a hama, a hama. Ghẹ biẹ nẹ, wẹ i sẹ owa, uwẹ, u ghẹ ria. Iye, iye, ọmọ ne ọ wa miẹn ikun ẹre. Wẹ kuro ye. Hey! Ah. Ohuan. Oshọgha ọ yayi. Ọ yayi o. Wẹ nẹ na yayi. Mọ. Yẹn rre owa. Da. Ore ghan ni ẹn na. Ẹmwẹ ne ọ hae. Amu. Ẹdẹ wa do ajo ni, ya wa gba ọghọ mu ni ka ọghọ. Ọ ya sa mẹ mu ẹghẹ mu. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, iwa ya ruẹ, iwa, iye mwẹ ọmọ, ẹmwẹ ọmọ, mẹ ni ẹ ti ru mẹ ne ọ ya wẹ ghọghọ. Ra emwi ne I khian te tama iye mwẹ, wa i do tama wẹ. Vbene u ta ẹre nọ ma mwẹ. Ko ya go go. Okpoko yọ, yọ egbe wo, oyọ. Owa, ọmamẹ, evbare na ladian ne ovbiẹ na. Wẹ wẹ, a wa, banban ọ rhie emwi ye, ọ rhie emwi ye ẹko nọ, u ma rẹn ne ẹko mwẹ do khui. Ko yọ, ko yọ. Iwa mwẹ business trip ni, ne a wa embark to vbe akhuẹ. First thing tomorrow morning, wa zigẹ wa break it in so that ya ye travel, ya gbe nothing less than 2 weeks, which is 14 days. So, eke la dee. Ọmọ, iye kọ ni. Ọmọ mi, ọmọ mi pàtàkì ni mo wá gbogbo ẹ. Ọmọ mi ló máa ń wá. Okay. Ìyàwó. Ọmọ, ii, glory be to God. Kigigi, kigigi. Ii, ọmọ, ọmọ ni mẹ wa gualọ kẹkẹ ni a dee. Ọmọ, ii, oghọghọ ne ọ wa wan na khin. Ii, kigigi, kigigi, kigigi. Ọmọ, ọmọ ni wa gualọ nẹ. Ii. Ọmọ. Ẹhẹn. I will surprise you. Ya surprise you, eh? Ii, oghọghọ na khin, oghọghọ, oghọghọ, oghọghọ. Ii. Lahọ, ẹko a wẹ ni. I ma ho ne emwi rhọkpa i sunu da wa, you know, our baby boy. Okhuo nọ. Okpia nọ, I bẹghe nẹ. Okhuo nọ. Okpia nọ, I bet. Okhuo nọ. Ja bet na. Okpia nọ. It's going to be boy. Okhuo nọ. A mẹ bẹghe nẹ, okpia nọ, mẹ bẹghe. Kọje. Kọje, bowa. Kọje. Ẹ kpọnmwẹ ne a biẹ vbe asọn. Kọje. Ọ. Ire dia. Ere dia. Ọ. Mi wi ye. Edede. Mi la na dia, no nya gua wi na do de. E ma je. Okay. E na la ige. E dia la. Ko. Yo ime. Ko. Ko. O de wa je. O ni to mi o. E go wa la re, la re, la re, la re. E la re. O ri me mo so a. Kọje. O ri me. Iye mo se. Ma se ye. Ọmọ, ha? Ẹko, ẹko, ẹko na vbe die ọmọ. Re, re, re. Kọye. Kọye. Edede. Kọye. Kọye. Ase. Ọsọtọ nẹ. Ah. Ọsọtọ nẹ nẹ. Wa de gbe a de. Ye mama. Ma, ọsọtọ nẹ. Ọtọ ne wa ye na na wa ma. Ọ gberra ọtọ nẹ. Ma, ọ nẹ. Ase. Ẹko, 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 ẹko. Iye de ya do so. Kọye, mẹ ka mọ wa. Kọye. Kọye. Baba, Oghodua, lahọ baba. Ẹgiẹgiẹ mẹ, ẹgiẹgiẹ mẹ, ẹgiẹgiẹ mẹ, lahọ baba. Emi wa kpa baba, lahọ, lahọ. Wẹ wa imẹ, imẹ kẹ na do kpọn mu, imẹ kẹ na do ro wẹ, lahọ baba, lahọ. Do wẹ ke rre ne lọ, do wẹ baba, lahọ, lahọ, lahọ. Ọ sẹ vbe te ẹvbo kọ wẹ fo. Ẹvbo kọ na kiki kpe oye. Iye vbe uwa. Ani. Iye. Lọkẹ. Ẹvbo rẹ o. Mo jẹ, mo jẹ. Ah. Yo. Iye, iye owẹ fo. Iye ku igho o. Iye ku igho. Iye o. Ku zọ, zọ, ya, igi ọdu. Iye zọ. Ah. Iye, iye. Ẹku, ẹku, ẹku nẹ. Iye. La ghogho yi. Iye, ẹku fo. La ghogho yi. Iye. La ghogho yi. La ghogho yi. La ghogho yi. La ghogho yi. La, la, la. Ẹ o, gha ne dọ, gha ne dọ, gha ne dọ. Iye, iye ni mu dia nẹ. Iye la o. Iye o. La ghogho yi. La ghogho yi. Ọmọ rẹ o. Ẹku, ẹku, ẹku. Bọ́ọ̀lù yẹn ni àjọ ọ̀bà lọ, àjọ ọ̀bà lọ yìí, òní, òní gbé, òní, òní gbé, òní gbé. Baba, Oghodua nọ bu nẹ rre, ẹghẹ ne a buru mu kpo sẹ nẹ, ọ sẹ baba, ọba nọ wẹ emwi ne lọghọ. Baba, lahọ ghogho, do wẹ ẹghẹ mẹ, do wẹ ẹghẹ mẹ, baba, do wẹ ẹghẹ ne imẹ, baba, lahọ ghogho. Ẹgiẹgiẹ mẹ, ẹghẹ ne a buru mu kpo sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ, zẹ uwẹ emwi, zẹ uwẹ emwi, zẹ uwẹ emwi. Lahọ ghogho, lahọ ghogho emwi, lahọ ghogho emwi, lahọ. Ọ ma fo emwi lahọ, lahọ ghogho emwi, lahọ, lahọ. Zẹ uwẹ, zẹ uwẹ, zẹ uwẹ. Ẹkun, ẹkun. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Dide, dide, dide ma. Ẹhẹn. Ẹsọ. Dide, dide. Dide, dide, dide. Baba, baba, do wẹ ne vbe nẹ lọ. Do wẹ ne o. Do wẹ, do wẹ. Wẹ ka injection nẹ. Ije, ọya, yan egbe, yan egbe, yan egbe. Hey! Hey! Ọya, kẹkẹrẹ, kẹkẹrẹ, wẹ lada nẹ. Wẹ lada nẹ, mẹ. Abọmiọkpẹ, abọmiọkpẹ, abọmiọkpẹ. Ọmọkpẹ mẹ, mẹ. Iye, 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 iye. Osa wẹ sẹ, osa wẹ sẹ, osa wẹ sẹ, osa wẹ sẹ. Ẹ, okọ ọmwa, ọ rhie ọgbuẹ, ọ rhie ọgbuẹ. Ẹhẹn, baba, wa wa nọ na ni mẹ na. Uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ baba, abọmiọkpẹ, abọmiọkpẹ, uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ baba. Obọ mwẹ, ọmọ nọ vbo? Vbo? Iya. Vbọ sunu i? Iye mẹ. Uya ta, eko ne, eko ne, ne ọ vbe miẹn egbe vberriọ nian. Ah! Wẹ te tokpọn ọmọ yo vẹ. Wẹ ma miẹn mẹ gba, mẹ gba ọkpọ si na wẹ, a rre gburre. Wẹ ma miẹn mẹ ghi gho de, ikhian ghe de, ikhian ghe dian. Enosi wẹ ọmọ kho rua o. Awẹ ọmọ na ku wẹ vbe ku wẹ kẹ do a de, wẹ ma gu mẹ guan. I ma biẹ ẹdẹ, mẹ rọ ye. Mẹ rọ ye na. Gbe wọ vbe, mẹ gbọ na dẹ. Mo na sẹ ne ọ biẹ ne ọ wa khulo, a vbe wẹ ko gbe wọ vbe nẹ vbe. A vbe miẹn egbe vbe yan na. Iye, iye. Ẹmwẹ ọba rre do mwẹ. Egbe, a vbe miẹn egbe vbe yan na. Ẹ o. Ẹmwata wẹ tama mẹ na. Ẹ nọ nẹ mwẹ o. Gu mwẹ guan, ẹmwata wẹ tẹn, eko ne uwa mẹ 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 ni. Emwi vbe sunu vberriọ a. Iye mẹ. Ẹ o. I can't believe this. I can't believe this. Eko ne uwa mẹ mẹ mẹ. Ao, ao, I ma yayi, te ẹmwata ma mwẹ. Ẹ ọ de wẹ egbe, ẹ ọ de wẹ egbe ma mẹ na. A vbe ye uwu fieki a? A na vbe, a vbe ye uwu fieki. Hi, gha vbo mwẹ omẹ de. I ma he vbe miẹn egbe vbe yan na. Iye. Gbe wọ vbe nẹ mwẹ o. Oke, vbe uwẹ ya ẹtin, uwẹ ya ẹtin sẹ emwa nọ. Ẹ na dẹ o, ekẹkẹ ọghe mwẹ sẹ lele evba ni ban. Emwi ne ọ si, emwi ne ọ sunu na, a gha gualọ otọ ẹre miẹn. Rhunmwuda wẹ ọna ọ gha bọ, sokpan ọmọ na khuẹrhẹ ku wẹ wẹ tama mẹ, gbọsọ mẹ a vbe rhie obọ yọ vbe owiẹ, ọ gha khuẹ ye okhuẹrhẹ. Gbe wọ vbe nẹ mwẹ o. Inu dẹ emwa na, ọ gha khuẹ ye okhuẹrhẹ vbe ẹko. Banna I wa miẹn wẹ ọmọ wa khuẹ orua ye ẹko, erriọ vbe ye dẹ a. Gbe wọ vbe, ma biẹ dẹ o. Ọmọ, gbe ẹtin khian la owa. Gbagbe. Iye. A vbe eko ne uwa mẹ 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 ni. A vbe miẹn egbe vbe yan na. Iye, iye. Ọna ọ gha bọ, ọna ọ gha bọ, ọna ọ gha bọ ye ye. Driver, mẹ nọ, wẹ uza nọ de te wo de mu mwẹ. Wẹ i rre uza nọ de, wẹ a de babana babana. Ẹ nọ, larre, larre. A gualọ emwi kherhe rhie ba, wẹ sẹ ne uwẹ rhie nian re. A de babana babana. Ma, okay, okay. What's up? Iran wa ye na, ọ vbe ọka ne wa mu ẹkpa, ọ sẹ papa. Ọ sẹ mwẹ te ẹvbo kọ mwẹ fo. Ẹ wa kọ na kiki te o te. La, larre. Ọ je. La dede ne ọ rre emwa na, e te gualọ. Dedọkpa ma tangbe. Yeah, dey here, Joe. Ah, you don pack? Yes. You don take? No, not today. Ya vbe khian na rẹn. Sẹ vbe obọ la gun vbe gualọ mwẹ rre. Eo. Tuma. Iye, vbọ ma vbe ku na? Ee, ne. Uwe aro. Ti kpolo, ina wa gbi wọn jọ gbi wọn jọ. Wẹ re, wẹ kpolo, je wẹ do wẹ fi otọ. Ẹ ma ka kpolo lẹ si, no wẹ mọ kpolo. I ka kọ vbe gha wẹ mi, wa ka wẹ mi, wo gugu mẹ. Ah. Iku, iku, ah. Mẹ ma like wọn. Je la re, ẹ mẹ ro na ta ma wo. Oke na. Ah, wẹ gha fese gbe wẹ. Wo wa wẹ, la re, a mu na ne gbe wẹ. Ah. Ota. Bẹn nọ ma vbe nọ na, ọ rhe rhie mwẹ gẹgẹ khian na. Bẹn nọ ma nọ. Ọmọ mwẹ ne a tama wẹ. Ka ẹ, ah, ka. Na ẹ khueghe mu mwẹ te mwẹ. Ye, ma wa ru wẹ bu. Ma ẹ wa vbe wa tota. Ọ nọ wa rhie fo, ọ kọlọ erha iran, ọ kọlọ eyi iran. Iran vbe gba kha mẹ wẹ, wẹ vbe kọlọ erha, wẹ kue mwẹ ra, wẹ kue mwẹ ra. Iye, ikhue wa mu mwẹ, imẹ yi wẹ, imẹ yi ọnọ nẹ bi. Ikhue mu mwẹ, imẹ vbe ne a ta. Ena vbe a sẹ owa ne uwẹ na ye ne u khama mwẹ je, erha mwẹ wo. Ye wẹ gu guan na, baba wẹ erha mwẹ wo, ah. Erha ra agbọn na. Ye erha mwẹ ra agbọn. Ye. Erha ra agbọn, erha ma wo ni. Ye erha mwẹ ra. Okay, imẹ khe ya miẹn ọre na, je, imẹ khe ya miẹn ọre. Ẹdẹ ne I wa biẹ ruẹ ni. Erha na wa lẹ fo. Ma kpa ẹkọkọ ẹkhian. Ẹdẹ ne uwẹ biẹ mwẹ. Ẹdẹ ne I wa biẹ. Erha mwẹ ra kpa. Okay, yẹn i wo na. Okay, imẹ khe ya miẹn ọre. Ẹghẹ ọ vbe sẹ na, ne uwa ya wan nẹ, ne ọ gha gualọ erha. Ya ma wẹ. Ye wa ma wẹ erha mwẹ. Ye wẹ sẹ o. Ya ma wẹ. Ije ya ma wẹ erha mwẹ. Eo, ye. Ye wa ma wẹ erha mwẹ. Wa ti ma wẹ erha mwẹ, ye sẹ ti gọgọ. U ma mwẹ o, u ma ma mwẹ. Ije, ije mu ya di moto nuẹn. I bu owa nuẹn, I gie igho nuẹn, iye ma do la wa mu sẹ kakabọ, wa mu sẹ na ye. Iye wẹ sẹ, iye wẹ sẹ, iye. Ya ma wẹ, erha ra agbọn, ya ma wẹ. Ye wa ma wẹ. Ya ma wẹ. Ya vbe sẹ wa vbe ye, I vbe a ta, I vbe a kọlọ mwẹ. Baba vbe a dẹ guẹ, ne I de bread guẹ a, ne I de biscuit guẹ a, ne I de sawa guẹ a, I vbe a kọlọ iran. Ma wẹ, ọkpa ma wẹ. Ye, ya do stick na wọ, ọse mwẹ ye. Ye, vbe a kan dẹ guẹ. Esi ya bi. Edede, iye mi a vbe rhie esu ya. Na si lẹ ni. Iye, ye de o, ẹ wẹ mi o. Dun wọn. Ẹhẹn, ọkọ egbe ẹ. Oku ọ wa de na. Oku ọ wa de na. Ẹ vbe wọ nọ na. Iyẹn emwi ne a ru. Iyẹn emwi ne a ru. Ye zẹ gbẹyo, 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 gbẹyo. Sabo! Sabo! Ọ Sabo ẹrọgua na. Sabo! Sabo! Ẹ wa viọ vbe iye họn ne dede họn ọkpa hẹn eva Osanobua rre. Yo, wẹ, iye, uwẹ kpọkpa vbe dia. Ah? Titi ẹwẹ nia. Mẹ rre, mẹ rre, wẹ mi kha wẹ na mẹ, mẹ wẹ wo wa na. Ẹ na kọ sa mẹ gbẹ ya iri akpa. Gbe wa viọ vbe eva wa ye họn. Dede. Bẹ de họn ọkpa hẹn eva. Baba iran gua viọ vbe iye họn ni, iran dede họn ọkpa, iran he. Ene boja rre, ẹo. Ye miẹn. Ye uwẹ kpọkpa. Vumwẹ kpẹ, kpagbeje. Ah, kpagbeje kọ. Iye wọn khin kakama wẹ, wa khian wẹ emwi ukhama nẹ, ya do a wẹ. Mọ, kpagbeje kọ la. Ye kpagbe o. Kọ je. Kọ. Iye ya gha wẹ emwi. Wa tie mwẹ. Kọ. Iye, ghẹ, wa mi wan kpe na. Ọ ghi rhiẹnrhiẹn. De, daddy, dọna je. Mu da mwẹ họ. Ghẹ, ọ wẹ koko bilo. Ya mọ na je. A mọ na je, ọ je. Nja nẹ, ghẹ, koko bilo, ko bilo, koko bilo. Ẹhẹn, a ghẹ. Iye wa bẹghe, iye wa bẹghe. Bẹghe. Iye wa. Iye wa. Yọ dẹdẹ. Ọni ni ko. Eni ka wa mu ye họ, wa ihe mẹ na gita. Iye, a tọ dẹdẹ rẹ ni. Aje. Toto! Toto! Obia na bu mwẹ gho le. Baba yẹn na bi. Ije. Iye ka vbe yu ugbẹn dia. Iye ka yu ugbẹn. Baba. Sister, sister, sister. Ọse mwẹ dẹ vbe obọ mwẹ kpo. Ẹ wa kpọnọ di mi gbe ode. Ọse mwẹ dẹ